Ka Jaintia National Council Khliehriat Circle kam chibynta u kynmoo burom ya ka World Food Safety Day 2025, da chim ko ya ka lad wow lai kynreh ya ki dukan, ki hotel, kamjooh leh ya ki restaurant, kiwa hap hapoh u pud u ang yong ka chnong Khliehriat, dei wow lai peit lai sylli ya i rukom kreh kam yong ki, khamtam hawei toh wa i khooid suba ka bam ka dih neibynta ki paidbah. Ya ini i lai kynreh da leh hapoh i yakhmat u Symboh Bayar Sumer, General Secretary ka JNC Khliehriat Circle, wa da chem da yoo dei khmat ya wa leh jakhlia wa i leh tngit ha ki katto katni ki dukan wa ki hotel ha Khliehriat, iwa da wanrah ya i eh wa khraw ya i chait i khiah ki paidbah. Ka seiñ da booh ka leh dei maham ya kini ki dukan, u toh u leh khooid ya i bam i dih, hachwa u e kti cha ki paidbah, khamtam ya ki khynnah skur kiwa jooh psiah jooh mih neipor chaipor ha ki dukan yong ki. Ka seiñ da ong ka leh wei bam man iwa pynim ya u bru, wei kani ka sngi man ko leh kam chibynta wow lait na chiboon ki jait kjut wa ha rukom ko ye u kata e mynsiem bru, neibhah i chait i nang toh ka spah bah. Ka seiñ da booh ka leh ya kyrpad ya ka yung kreh kam ka Food Safety Officer wow lai peit lai sylli bha ko ya kini ki dukan man i por, khnang wa kini ki dukan leh ym yoh ki u kheiñ sting ya i kam hawei toh wa i bam i dih. Ka seiñ da maham ko wa lada kini ki dukan ym ye ki wow leh ya wa em kam, deiwa leh khooid, khamtam ha ki thaw chet bam ka yong ki. Ka seiñ ym hun ko u chong kli kti, wa da u leh ko deiwa eh ya ki. ये सब बर्तन धोने के लिए। बर्तन? पीने के लिए पानी अलग है। ये तरह से, तरह ऐसा अच्छा नहीं है, bro। इतना है ना, अच्छा से, हाँ? तो मतलब, बस्ता जो भी अच्छा से। हर वीकेंड का ना, सैटरडे को सफा होता है। आज भी सैटरडे है, तो हम लोग पूरा ये पानी daily से करना पड़ेगा तो। Daily। ये क्या है? ये क्या है? चीनी है, ये चीनी। चीनी का। अच्छा। देख, नीचे मक्खी, मक्खी है, देख, आज तक ये तो मक्खी ज्यादा है ना। ऊपर से कवर करके रखता है। ये रहा है, ये बंद करने। आपको उतना अनयूजुअल चीज नहीं मिलेगा, सब कुछ है, कंट्रोल में है। फिर ऊपर तक ना। पूरा सफा। रखेगा glass भी ऐसा है, ऐसा, ऐसा करेगा। Maine tha cha ki mo wa kita liyo me. Liyo me. सफा ऐसा है। हाँ? Kani nang khooid yo mara mara. ये भी सफा करो। आज करो। ठीक है? ये, ये, देखा। बोतल पूरा खत्म, खत्म, खत्म। सब देख, देख, ऐसा। ऐसा वाला हाँ? नहीं था। वो तो खाली धुलाई का है, मालिक। धुलाई का तो पीने वाला। Exchange करो। धुलाई का पता है, हफ्ता, हफ्ता में एक दिन करता है। एक हफ्ता शनिवार को। Daily, daily। एकदम सफा हो तुम भी। धुलाई भी क्या धुलाई, क्या धुलाई? वो तो, यार, वो तो रहो। हाँ, वो तो बर्तन धुलाई। तो बर्तन, वो तो एकदम सफा हो, तो आप ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो तू, ये, ओए, देखा, ऐसा बोतल नहीं होगा तो? देख। हाँ? पूरा clean। हाँ? देख, ऐसा बोतल। ये तो नहीं होगा आपको। ऐसा तो नहीं होगा। उठो, उठो, उठो। ऐसा तो नहीं होगा। ठीक है। रखेगा भी direct ऐसा मत। देख, नंबर भी। झकास है ना, लेकिन ओए। Basket से। देखा? देखा? हाँ? समझो ना? हाँ? देख आज सर। पूरा clean करना चाहिए था। हाँ, हाँ? हाँ। कल फिर आएगा नहीं होगा ऐसा। सब मक्खी, मक्खी है, देख। देख, ऐसा भी बोल। भाई, ऐसा भी देख, बंद नहीं किया। अच्छा से। देख तो मक्खी। दिखा है तो मक्खी। सुबह लाई दो। आज से शुरू करो ना भाई। वाला कहाँ मिला? पीने वाला हम लोग बगल से लेता है। मोटर ये था? मोटर का, वो submersible का। Iron जास्ती ना? ना, iron थोड़ा कम थी उसमें। हाँ? नया नया अभी मोटर निकला है ना, तो submersible food का। Safety आया है, checking करा, पानी हाँ, लेने आया? पानी ठीक है, पानी ठीक है, food safety वाला किया है। आ गया? हाँ, हाँ। कितना बार आया है महीना? महीना में लगभग तीन बार आता है। तीन बार आता है? हाँ, अभी तो नहीं आया, आएगा शायद, खाली पानी next के लिए week आएगा शायद। पानी के लिए और oil के लिए भी। कते जाके उंडी करने। लेकिन हम लोग क्या चाहिए? Cleanliness चाहिए। ठीक है? ए, अरे इधर तुम हो यार, फटाक से भी। आओ, देखो, देखो। ओ बाप रे। ओ, बाप रे बाप। हाँ? कैसा है इधर? कितना सुंदर उधर, कितना ट्रैफिक, कितना चलता है। सब क्लीन चाहिए तो। ये कब से है? ये कब से है सब्जी? सब्जी आज बना है। आज बनाया था, क्यों लेते आज हो? तो ऐसा हो रखा है। अच्छा, अभी वाले गरम करके रखा है सर। हाँ? गरम ही दो। हाँ, अभी तो सब बनेगा। टेस्ट करो। गरम है। जब नहीं गरम है। नहीं, ये तो बनाया तो सुबह, अभी एक टुक टुक करके बनाएगा ना। ये हम सोचा खराब हो गया। नहीं, खराब गरम का टाइम है तो। गरम का टाइम है तो ज्यादा टाइम रखेगा नहीं होगा ना, इसलिए कमती कमती बनाएगा, अच्छा है ना? ये करो, लेकिन पूरा सफा करो। देख, क्या क्या सामान जो काम नहीं सामान ना, ठीक है। लोग फेंक सब। ठीक है। हाँ? हाँ, सफा रखना। याद करो। ठीक है। अब फिर आएगा, सफा रखना। छोटी मोटी बंद करो। ठीक है। अच्छा वाला तो बंद करो। हिसाब साथ क्या काम रखा है सब? हाँ, ये देख, सब गला कोयला, कोयला हो गया। अच्छा, अच्छा। अभी समोसा। चेकिंग करना पड़ता है। चेकिंग करना पड़ता है। चिकन का? सो? हाँ। ये आदमी है? आदमी है ना? इधर तो चेकिंग करना पड़ता है। इधर नहीं करना पड़ता। ये नहीं, खाली वो अंदर का है। वो अंदर देखो। वहाँ भी आपका है ना? Ani kumne? Ini toh ini chet ko de. Ar toh ini hitai chet ko. Mano? Hitai gudam ko, em gudam ko, em pendur ko. Lebu. ठीक है ना। Eh, sini, kamu. Ada sampai node. Kamu si dulu, si angkut dia. Dengan kameramen. Kena tahu, kawan. Le. तो पानी पूरा हुआ। हम यहाँ अच्छा सफा करो, अच्छा रखो सामान, ठीक है? हाँ? पूरा clean रखो, काम नहीं, एक करो सामान, नो काम। एक कप का है? Chicken, chicken pernah begini, teman, kayak ini, ya, kayak ini. Mun tosak-tosak no, kayak itu, ada semua, ada semua, tidur jap lah, bah. Chet bam, hai bak, bun bam tu na. Hai bak, lai uk sa wan. Vice President. सब सफा गया, हाँ? Sob, apa dia? Maaf, tu cuti ni lo dedek di bawah dia. Put jus check, come on. Hoi, A class lo bu. Are, are. Som. Bye. देख, बताएगी तुम्हें। Ini kan mau. Check. Koi check, check, check. Koi check, check. Ha. Dia mau pergi kan? Sini kan. Eh, PM ini deh. Ila i sum le poi mo, chet bam chet mo. Sabe? Oni. Chet i miat, chet i bam. Mo. Ngi na ka liang ka Jaintia National Council Khliehriat Circle, ngi la shim shi bynta ka ban wan, ban peit ngor ïa ki dukan sha, dukan ja, kiba la dei ki nongdie da ki dkhar, kiba don hapoh u pud u sam ka Khliehriat. Namar na kaei ka daw ba ngi wan hangne, ka dei kaba ngi donkam ïa ka jingleh khuid leh suba ha ki jaka ba dei ban shet ban tiew ïa ki bam ki dih. Ym dei ba ngi wan hangne ngi atnud lane ngi bishni ïa ki kam trei ka jong ki. Hynrei na ka liang jong ngi ka Jaintia National Council Khliehriat Circle, ngi da donkam shisha shisha ïa ka jingleh khuid namar lada kim leh khuid kan wanrah shisha ïa ki jait jingpang jingshitom ha ka jingim briew. Ta ka daw ngi kum ka JNC Khliehriat Circle ngi la shim, ngi la sngewkhia ha kaba ïadei bad kane ka bynta ban leit peit leit sylli ha kaba ïadei bad ki jaka shet jaka tiew ki jong ki. Bad ngi la ïohi shisha, ngi la shem shisha ïa ka jingjaboh, ka jingjakhlia kaba la palat liam ha ki jaka kiba ki shet ïa ki jingbam. Ha kane ka dur halor ba ki paidbah ba bun, ba lang, ba wan ban rung, ban bam ban dih ha ki dukan jong ki, pynban ngi ngeit skhem kan wanrah ïa ki jait jingpang kiban ktah ïa ka met ka jong u briew. Ngi kyrpad jur ïa ki trai dukan ba ki dei ban pynkhuid kloi ïa ki jaboh jakhlia ha ka jaka shet jong ki, bad ngi kyntu jur na ka liang ka seng jong ngi ba kin leh khuid ha man la ba ki shet, lym kumta ka Jaintia National Council Khliehriat Circle kan nym shong khlieh kti. Ngi ai ruh ka message na ka liang ka JNC Khliehriat Circle jong ngi ïa, bad la buh ka jingkyrpad ba na ka liang ka office treikam jong ka Food Safety ba kan shim khia ha man la u bnai ha kaba kin leit peit leit sylli baroh ki dukan ïa ka khuid ka suba.